Mınən ve piyə insonone. Maşallah, iyo vəyə. Az xahiş bəkardım ki, dı kəs, dı kəs, se kəs, se kəs vəy kardım, hiç kəs tab məkə, ve xahiş kardəm. Ve hurmətinə şair Vəlişah Əliyev. Vəlişah mamu, Şağlaserro xahiş kardəm, çokə dastkə bıkən bı insononro. Çəmə Şağlaser diku omə, Tolışi Milli Akademiyə Şağlaseriku omə, xəş omə. Çəmə Qızlavon Tolışi ədəbiyati mərkəzi. Çan qılə şair, Xıdo Tofiq İlhami rəhmət bıkə, Xıdo bə Xanəli mamu xəşə coni bıdə. Xanəli Tolış, bə Xanəli Tolışi ənqədə xahiş kardəm, daskə bıkəmon. İyən ım ədibon həm ıştənən nıvıştə kəse, həmən ki ım ədibon həmmə əziyyəti kəşə kəs qılə merd heste ki, çımon şeiron, məqalon həmmə əziyyət kəşdə, ıştən nıvıştə bə kitobi hal vardə. Allahverdi Bayrami, xahiş kardəm, Allahverdi məllim, Kərbəlayi Allahverdi. Im se qılə tarixi şəxsiyyət ve pidəm ki, boy bə mikrofoni nav. Ha, ha, Allahverdi məllim, boy, zəhmət nıbıyo. Ha, zındəm, az internetədə vindıme ki, ım manqədə çan qılə tolışə şairi movardə ruj heste. Qıləy çəmə Allahverdi mamu, Allahverdi məllim, təbrik kardəm şıməni, Xıdo bə şımə xəşə coni bıdə. İnşallah şımə nəvon vəyədə jıqo iştirak bıkəjon. Şımə çan sin be, Allahverdi məllim? Çan sin be şımə? 70, hələ ve mandə. Tolışədə piyəmerdəti 90 soriku bə tərəfədə bino bedə. Bə şımə sağ çam. Sıxani doydəm bə şımə, təbii ki, maşallah, şımə ıştən zındəjon ki. Vəlişah mamu. Əmmə ricəme ki, Məzahir mamiyən votdə ki, Vəlişah mamu ıştə şinə sıxanonku bino bıkə. Ya Allah. Xıdo xeyr bıdə Məzahir məllimi. Zinəmə vinde, əçəy nərmə-nəzik qəp jəy vinde, əçəy çı de insoni munasibət. Jıqo nəcib qəp jedə be. Oy çı yolə bo, əmə kəm xəbəs ki, qəp jəy ki. Əmi ve bevəcə ruj dəvamə. Əsə çokə rujon roşi bəştə viş bəbin. Çı kasiqarış kardəş 20 sor. Ruji qıləy zumrəy dəvardə be, rast ome peyğəmbər bəvon. Bəs əmə haft kəs bin, şəş kəs ome, dastış qəte, haftminci odən neznome. Peyğəmbəri sual karde, ey bəndə, tı boçi omedəniş? Vote, mı anə ko kardə, çı daston ğəvər-ğəvərin. Iştə zərifə dasti, peyğəmbər çok əbıni. Peyğəmbəri əv vəkande ki, yarə dastonış, çı qılə dastonış maçə karde. Beştəvo ande peşə əçəy quzəron həniyən çok be, peyğəmbəriyən lazımi, yeri gəlmişkən. Məzahirən də jıqo yol bəbe, çokə rujon bə diyo mandə. Xıdo orzum əve ki, bə oğlani həyatədə çanə nemət hese, puliku, variku, dövlətiku, sərvətiku, çokə quzəroniku, həmməyku əv si bıbu. İyəndı desə, iyəndı sə sipi be bə ivrə. Yəni vəyəku bəşe ıştəni nurani-pirani bıbon. İyəndı ıştə çəşi bəbəkədə vinde-vinde, ıştəni, ıştə dimi ruşnədə vinde-vinde, çəyəndı hiç si nıbon. İyəndı tınım be. Xıdo şımə xeyr bıdə, əcəb mubarəke. Dılım ıştı orzu boğ be, çı foydə? Bə du beşe dı zəmini i karde. Şoyboy pəre, çı rizisə ğəm nışte. Ovdınyon bı loruni hu karde. Çiç be xo, hej ıştı çəştə bim. Qırdı tı bim, bəştı otəş vəştə bim, ıştı məxron okardə bim, rıştə bim, heç nıznıme tıni mıku ki karde. Qəvonədə nəve bəmı doəbiştı, bandon sə az pozi sıftə voəbiştı, həmməy vinde çımı səpe voəbiştı, hicroni boş omı tınış nikarde. Dı tı nəvə vıron bə çımı sə dəşe, nəvim vıjə-vıjə, ah kəşe-kəşe, ıştı lınqə rizon bənim təşişe, dıştə çəşə ason əvon si karde. Çı Vəlişah ah-u-nalə ki məse, har kəs ıştə eşqi ğədəri dərəse, korpə eşqım dıştı dasi perəse, əv cohil be, əmə mono pi karde. Xıdo ıştı xeyr bıdə, əcəb mubarəke. Conım çiçe zındənim, çımı dıləyon kinə. Əv kom boğe vindənim, çəy bılbıləyon kinə. Bəhə dıli rojedə, həşiyən beyi pojedə. Çımı çəşon sojedə, sipi soləyon kinə. Kəşk bəçi eşq doğ bəbim, ovi kəbim, toğ bəbim, i şəv beyi şığ bəbim, tojə vıləyon kinə. Parçinisə verəyım, nəvdə bıştə vırəyım, kiki kardə qırəyım, beməcoləyon kinə. Əv çı Xıdoən dılədə, ofəyəşi dılədə, həzo kinon dılədə, sipiyə xoləyon kinə. Ve sağ bıbən, Xıdo ıştı xeyr bıdə. Əhsən, qılə xahiş kardəm, bı yolə şəxsiyyəti, bı şeiron jıqo, maşallah. Vəlişah mamu, maşallah, eşq hejo əçəy dılədə, Xıdo əçəy eşqi itkən heve bıkə.